Bol oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Burnout dah gleh lap jơ̆ nơ̆r đei pơma 'bơm rai lơ lăm dôm kơ sơnăm 'nâu. Na lăng tơdrong noh nhen thoi tơdrong jĭ lăm tơdrong arih dang ei. 'Bok Kei-Dei wă kơ lu bơ̆n pơnam kơ bơ̆ jang, mă lei Sư ưh kơ wă kơ lu bơ̆n kơnhăm dêh kơ tơdrong jang mă hiơt lê̆ kơ tơm đơ̆ng Sư wei rong lu bơ̆n. Tŏk bŏk tơdrong arih hrăt hrot păng gleh glan, Kră Yang oei krao iŏk lu bơ̆n. Năr 'nâu, năr mă 21 khei 2, sơnăm 2026. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm kơ̆l 'bai: Nơ̆r pơkă gô đei pơdơh hiôk. Ơ lu bơngai mă oei pŭ trăp, năm tơ inh bĕ, lê̆ inh tơgŭm iĕm pŭ hơiơch. Mathiơ chăl 11 trong 28. Lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu, Yang Yêsu krao lu bơ̆n năm tơ Sư, kơplah lu bơ̆n oei mơn kơ gleh lap păng pŭ trăp. Nơ̆r pơkă: Inh gô ăn kơ iĕm pơdơh hiôk, pơm kơ tơdrong arih lu bơ̆n praih klaih hiôk, mă tơdrong arih gleh lap, pŭ trăp dah pă đei hiôk, đei pơdơh hiôk, noh jơ̆ kơplah lu bơ̆n pơjao dôm lu pŭ trăp ăn kơ Kră Yang. Mă lei, kơplah lu bơ̆n năm tơ Kră Yang păng sơng iŏk tơdrong pơdơh lăm bơhngol, lu bơ̆n kăl kơ hơmet ming tơdrong arih kơdih wă kơ dă 'biơ̆ kơ tơtŏk tơtăm păng gleh glan. Đei 'bar kơnao kăl dêh lăm tơdrong arih 'lơ̆ng noh. Kơnao mă minh, pơdơh 'mơ̆i kơplah tơdrong arih hrăt hrăt dêh. Tơdah bol mơn kơdih ling lang pơdrŭt athei bơ̆ jang lơ tơdrong truh tơ akâu jăn păng jơhngơ̆m đon gleh lap, noh jơ̆ tơ'bôh tơdrong arih bol kăl kơ lăng ming. Tơdrong gleh lap ưh kơ sĭ khan lu bơ̆n năm ưh kơ trŏ kơ Kră Yang. Tơdah lu bơ̆n arih mă đei gleh lap đunh, noh jơ̆ tơdrong Kră Yang ưh kơ wă. Lu bơ̆n ngăl 'bônh kơ druh kiơ̆ tơdrong arih pơm kơ bơ̆n pŭ trăp. Bơngai nai bơ̆ jang lơ tơdrong, kơdih kư̆m hơdai bơ̆ jang lơ tơdrong. Bơngai nai năm hơdai bơ̆ jang, kơdih kư̆m ưh kơ lăng đĕch. Na lu bơ̆n athei hlôh tơdrong 'nâu. Kư̆m athei đei muh măt tơ anih noh. Mă tôm tơdrong pơm, bơ̆ jang noh 'lơ̆ng hloh mă Kră Yang ăn kơ rim 'nu. Yua kơ thoi noh, athei weh đơ̆ng tơdrong hloh kơ kĕ pŭ noh, 'măn jơ pơdơh, tep mă tôm mah, păng pơgơ̆p hơdrô̆ hăm Kră Yang. Kơnao mă 'bar, athei pơih, đĭ đăng lu bơ̆n kăl kơ pơdơh, păng pơdơh noh jơ̆ khôi juăt mă 'Bok Kei-Dei đei pơjing. Lăm pơgơ̆p pah so, Sư đei pơma khan kơ kon pơlei Israel thoi âu: Lăm rim kiĕng ih athei bơ̆ jang lăm 6 năr, samơ̆ truh kơ năr mă 7 athei pơdơh, wă kơ rơmo păng aseh iĕ ih gơh pơdơh mơ̆n. Hăm kon đĭch đam drŏ kăn păng bơngai tơmoi gơh pơdơh jơhngơ̆m rơhơi. Mă kơplah lăm pơyan hrăt hrot thoi kơ pơyan choh dah kĕch iŏk, kon pơlei kư̆m pơdơh. Lĕch đơ̆ng Êsiptơ, chăl 23 trong 12, chăl 34 trong 21. Tơdrong noh tơ'blŏk kơ kon pơlei thoi âu, lu sư arih yua kơ đei pơwei lăng đơ̆ng 'Bok Kei-Dei, mă ưh kơ đơ̆ng tơdrong bơ̆ jang adrin đơ̆ng lu sư. Hăm bơngai lui hrei âu, lu bơ̆n hlôh wao kơ tơdrong pơdơh lu bơ̆n đei chă 'bôh lăm Yang Yêsu Krist, mă lei dôm kơ tơdrong juăt kơ pơdơh mă 'Bok Kei-Dei đei pơjing Lăm pơgơ̆p pah so, sĭt oei đei truh tơ dang ei lăm chăl arih lu bơ̆n. Dôm lu tơdrong juăt noh tơ'blŏk kơ lu bơ̆n thoi âu: Kră Yang ưh kơ pơjing lu bơ̆n wă kơ arih adrin bơ̆ jang gleh lap ling lang, mă wă kơ hiôk hăm Sư, pơhrăm iŏk lui kơnang kơ Sư, mă khan tơdrong arih oei đei gleh glăn. Yua kơ thoi noh, lu bơ̆n kăl kơ pơm kiơ̆ rim giĕng 'măn minh năr pơdơh. Lu bơ̆n kư̆m ưh kơ bơ̆ jang lăm năr pơdơh mă kơplah hrăt hrot dêh kơ tơdrong jang. Athei 'măn jơ noh kơ Kră Yang păng kơkuh kơ Sư. Tơdah buăl mơn kơdih tơnat wă kơ pơdơh, athei lăng ming kơdih buăl oei dan tơdrong kiơ noh gĭt hloh, 'Bok Kei-Dei jơ̆ tơm kơ tơdrong arih lu bơ̆n, dah tơdrong bơ̆ jang lei tơdrong jang wă kơ đe pôk pơư đĕch? Lu bơ̆n hăm oei dan tơdrong jang mă truh tơ pă pơ̆n pơdơh bơih ưh? Na lu bơ̆n đei đon lui wă yak năm lăm tơdrong pơdơh, lui kơnang kơ Kră Yang gô ăn kơ bơ̆n jơhngơ̆m pran chông anhăk lu bơ̆n hlôi kơ đơ̆ng tơdrong gleh glăn tơdrong jang dah ưh? Athei pơtơm kơ năr tuch luch lăm giĕng hăm tơdrong kơkuh kơ Kră Yang păng dan Sư adrol hloh. Kơplah noh, lu bơ̆n gô hlôi mơn đei nơ̆r pơma khan kơ tơdrong pơdơh mă Yang Yêsu đei hơtă ăn kơ bơ̆n, păng mơ̆t lăm tơdrong kơkuh kơ Kră Yang lăm năr tơpơh 'lơ̆ng rơgoh. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm, kon bơnê kơ Ih ling lang krao iŏk kon pơdơh lăm Ih, yua kơ đơ̆ng tơdrong pơdơh pŭn hiôk noh, bơhngol kon păng tơdrong arih kon đei pơdơh klaih praih hiôk. Apinh Kră Yang tơgŭm kon băt kơ chă Ih kơplah tơdrong arih hrăt hrot. Apinh bơtho kon băt kơ mơ̆ng Ih păng dan Ih gĭt kăl hloh kơ tơdrong jang kon. Hơpơi kơ kon ling lang yak năm lăm tơdrong rơnŭk rơnua păng đei jơhngơ̆m pran 'nao đơ̆ng Ih lăm rim năr. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, athei lui kơnang kơ Kră Yang ling lang đei jơhngơ̆m pơm kiơ̆ tơdrong pơdơh Kră Yang wă kơ proh hơmet tơdrong jang păng jơ pơdơh trŏ 'lơ̆ng. Kư̆m athei tơpăt pơm kiơ̆ ling lang, athei 'măn jơ pơdơh noh kơkuh kơ Kră Yang, hăm hnam dơnŏ pơjing tơdrong pơgơ̆p hăm 'nhŏng oh păng 'măn jơ ăn kơdih. Kư̆m athei lăng dôm kơ pŭ trăp ayơ mă buăl oei pŭ. Apinh Kră Yang ăn kơ buăl hlôh wao wă kơ băt tơdrong kiơ kăl achăng lê̆, tơdrong kiơ kăl kơ pơwei kiơ̆ kơ Kră Yang. Hơpơi kơ rim 'nu lu bơ̆n đei hlôi mơn pơdơh tơpă lăm nơ̆r đei hơtă đơ̆ng Yang Yêsu. Ơ lu bơngai mă oei pŭ trăp, năm tơ Inh bĕ, lê̆ Inh tơgŭm iĕm pŭ hơiơch. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla 'bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gửi email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.